Gamente me lobo Uganda bino doŋ culo oko jo ame aworo maca ni jamigi oballe i dora me obedo Namasale acocoki. Nindo 17 me dwe me 7 i mwaka man, dul otedero apol apapat ame tye i Namasale Town Council obino yabo gini dora atek meicel i yoŋe dako ame olwoŋo ni Katushabe, karacel kede lawyers mere ikato kan aler ikobo ni tye gini kede lobo aromo acres akato 100 oko i di area man. Man obino miyo otedero apol obino muki dore, kan ame adot kede cimo waŋ obino bedo atye i kom rok ame olwoŋo ni Baluli karacel kede Baganda i area man me Namasale. Ŋat ame okato kede ripot man obedo adwoŋ RDC me Amolatar, Mr. Okello Rwot Lonyo, i kare ame onwoŋo tye alok kede acocwa i yoŋe lime i opic mere. Kan ame en otito ni mannono i rwattegi karacel kede opic a Prime Minister acocoki, gamente obino moko kan aler ni jo ame jamigi oballe obino culo. We appeal also to government ni compensation myero otimere. Ame compensation ma tye atimere ni, pe ni tye atimere i kom Baruli keken, nyo jo a Ukwie. Compensation tye bedo both sides. Ame jo jamigi orweny. Ame kombeddi ni, police have taken record of all the properties ame orweny i Amolatar District. Jo adi adi, dukan adi murweny, we have all the records. Those records eni, we shall forward them to government wek government nen how to compensate these people. Kede ki amount, jami ni orweny adi, ciling adi ame rweny. So we have taken all those records. Ame Man daŋ obino kato i yoŋe jo ame aworo maca jamigi oballe ikato kan aler, ikato cimo gini waŋ gamente ni mannono oloko ŋegi oko i komgi i kare ame jo tye apwodo pwodogi, cako i diko naka ityeno, onwoŋo akadi ogwok kuc moro pe oŋolo kunaca. Security responded. Ka ŋat okobo ni security did not respond, the team of police, the team of district security committee, odiko con they already in Namasale. Ma an a sanctioning, I communicated ni we need all the team on ground. Turwa tye Amolatar kan. Peko odia, aneno jo obino waŋo tura ducu, pe tye ginnoro daŋ adoŋ ka i boŋo i koma ni atinna. Atye kede otino i cukul aromo 15. Pe tye ginnoro ma an abuto oko kiti. Dano acel keken awoto ni, jo ame owoto i UPO oneno pekona. Waŋo udina ducu i cem luŋ ducu. Pe tye ginnoro, nino daŋ owaŋ i lyera me agera agera kiti ducu i cwic. As you see, we have children, we have our people, we are not now working. Our business all has been destroyed. As me, I'm a fisherman, but my boat is there, but the fishing net also was what? All of the fishing nets was stolen, was taken away. Ekitegeeza amakulu gaakyo nti baanoonyanga omanyi Olulaŋo oba tomanyi. Bw'oba tomanyi Lulaŋo, nga bakukuba emiggo. Bw'oba tomanyi Lulaŋo, nga boonoona bizinensi yo, nga bakubuuza ekibuuzo, omanyi ensiri bwe yenkana? Kati ggwe balage esayizi etali ya nsiri, miggo gy'ofuna. Oba otamwatamwa mu kigambo ekyo, miggo gy'ofuna. Kale tusaba ekintu kimu, kye tusaba gavumenti, poliisi, omukulembeze w'eggwanga Museveni, atubuulire oba wano tafugawo Amolatar, oba waliwo abakulembeze baawo? Omuntu okuleeta ebyokulwanyisa eby'enjawulo okuli amafumu, amajambiya, ebitiiyo, buli kyakulwanyisa, embazzi. They are insulting us with bad language. And to make it worse, on the 10th, I can't remember, when we were at the burial of Nico near Namasale, the market colony, our MP spoke that you kill and hide the dead body. I'm going to defend you. You can see. They say to kill Anam, then they hide the dead body. I'm going to defend you. Laco amemba me parliament me Kioga constituency, Honorable Moses Junior Okot Bitek, otito ni kop man pe ateni, dok ka jo ame aworo maca ni jamigi oballe obedo dido gini tyen lok, nwoŋo gin obino nyayo peko adwoŋ meicel. Let's allow oye me community caŋ, jo te bedo karacel, ento bedo tugo waŋ bur kun itye iroko wunu ni kop bedo ame bedo ba lwenyoro tye, bedo ba wun doŋ owuno wu ateka ateka. Ŋattoro, an aŋe i cunya ducu, ŋattoro ame onwoŋo tye amito neko Anam onyo Aluli onyo Ateso onyo Alugwara onyo ŋo moro pe tye kan, apat i Laŋo onwoŋo tye okwanyo tyelo tyelo i kom dako tye alwoŋo ni Katushabe. Naka tin, naka tin kono Katushabe pwod bin kano, kodi tyelo tyelo nwoŋo twero timere. Reporting pi lok aŋea ma ocwiny i Wan Luo TV, an Calvin.